صحیح۔ وشیں جاگہے ہو۔ ظاہر نہ ہے۔ سلام گلیں چاروکاں، ہر جاگہ وش سلامت باتے۔ مئے براتانی باز باز منتوار، مئے یوٹیوب ءَ چارگا آیاں، مارا سبسکرائب کنگا آیاں، لائک کنگا آیاں۔ ما لک لک براتانی منتوار۔ ما انشاءاللہ مئے جہد پہ بلوچی کامیڈی وش کنداں۔ ہر وقت ءَ شما براتانی واسطہ نادر ایں۔ انوں ما اتکگیں اے جاگہ، نشتگیں جاگہ، وشیں موسمے، ما بیگاں کائیں دا نندیں ٹائم پاس کنیں۔ تو مرچی مئے دل ءَ گوں لائیپے بکن۔ الم کہ انوں اگہ شما موجود نہ ئے، پدا مئے لائیپ الم گندے۔ یعنی مئے نیمگا سجیں براتاں ہرچی کہ مئے ویڈیو چاری، ہر جاگہ بلوچے ہستیں، مئے ویڈیو چارگیں ڈنی ملکاں، ایرانا، درستا مئے طرفا چہ باز باز سلام۔ ادا جمبر وش، ہاں؟ جمبر بروبریں سیاہ تر رتا بھائی۔ بلے اشکنگا شپا اور پیدا کیں۔ اور پیدا کیں؟ اور پیدا کیں۔ اور، ہاں۔ بلے لوگاں درائے۔ لوگاں درائے؟ او۔ گڑا لوگاں کہ درکائیں ما کجا برویں؟ چہ، اے انچیں گپے نہ نیٹا داتا۔ ہاں۔ یاں گودا بزاں۔ انہیں تو چہ لوگاں درائے، لوگاں کو اور ہیں گڑا نا۔ ہاں۔ جمبر پدا سک مرچی مان شانتگے، ہاں؟ جمبر سیاہ تر رتا، پدا اے دریائی جمبر ہے نا؟ ہاں۔ اے پدا بد نیک نظر۔ سک پدا اور کن؟ اے سک اور کن کہ دریا چہ آپ ہی درتا۔ سنگت مرچی نیست، بلے پدا مئے لائیپ چاریں، لائیپ یا پر پراوٹ بھی نا، پدا روتے۔ گانا گوں نے وشیں چالو کا۔ اے شولیں دا، آ شولیں۔ ناٹ اصل ٹیٹ لو۔ میں موبائل اڑ کم گواتا چگل۔ پروان، پروان قوم میں وتی بلوچ قوم ہے۔ چپ بی بلے۔ ارے کسا ندی، ہاں۔ اڑے گانا ہے نادر چار۔ کم جان تیر کم نہ گوات چست نہ کالے کے۔ اے ناٹ گندے ٹیٹ بھی اے نہیں، اے ناٹ ٹیٹ بھی نہیں۔ ارے، علیکم، تھوڑا دم پر ہے۔ اتنا گڑ نندے۔ ہاں؟ ہم نہ چیرا وہ دگرانی۔ لٹی بیت، لٹ سر داشت۔ دیر کت گچو۔ ڈوکا دے۔ آ ڈوکا۔ اینا برزا۔ آ، ادا سب گا، تو ان سے کری ہمیں دشار رہے۔ دیر رو۔ ڈوک۔ ڈوک ہے، موبائل سے دینا۔ ڈوک بوشتی بس نہ کتی وڑا۔ ڈوک انگا بوشتی۔ دیکھ ڈوکا، دیکھ ڈوکے بھی دے۔ یہ روچی انچو دے، ادو دا چس کو چونکا، اسی پروش دے دے۔ ہاں۔ پورا دم مسافر ہیں، گاڑی انتظار ہیں، گاڑی نہ کہ نہ ہمارا کچھ نہ آیا۔ آواز ہمیشہ درو۔ ہمیشہ۔ موبائل جاہ گا۔ بدل ہوا یا نا۔ کچھ ناچا۔ ارے سنگت ناچا نہیں تو گواتے۔ گواتے موبائل سرے نگی۔ جمبر ترا پدا مبارک ہو یا کہ جمبر اتکا۔ ہاں۔ او سیاہ تر اتکا۔ مبارک ہو لوگ۔ ہاں۔ ہمشی واسطہ مجھے گانا ترا وشی ٹیکو کی بنی ہے۔ جنوب کا نورل نہیں؟ یہ پیشی دار کار۔ آج ادا بیا کمو۔ یہ دن بھی سنگتیں تو بیچارے یہ گاڑیاں رو تر تابا۔ پکنک پوائنٹ اور موسم وش جمبرن چا۔ ہاں۔ نہیں تو لوگ روگی ہیں، چپ کر، اور نہیں۔